Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Ижкарысь вуж юртъёслэсь липетъёссэс эскероно. Таӵе пуктэт кутэмын вал туннэ Машиностроитель микрорайонын липет куашкам бере. Нош Пичи Пурга ёрос администрация Кечурысь школаез ворсаны чектэ. Ма муген, Вероника Ваулина вералоз. Коронавирусэн висемъёслы юрттэт «Таза лу» чектос улсын сётэмын луоз. Туннэ эмчиос потазы Эгра каргуртэ. «Артэ» фестиваль. Вискарем бӧрсьы туэ выльысь нылпи театръёсты люкалоз. Та нуналъёсы куриськонъёсты кутыны кутскизы. Ижкарысь вуж юртъёслэсь липетъёссэс но корка сигъёссэс эскероно. Таӵе пуктэт кутэмын вал туннэ кар администрациен Машиностроительёслэн микрорайоназы кык этажъем коркалэн липетэз куашкамез бере. Шуэрес учыр туннэ уин луиз. Сӧсырмемъёс ӧвӧл. Юртысь 46 адями поттэмын вал, 17-ез соос пӧлысь уйзэс 51-тӥ школаын ортчытӥзы. Та вакыт эскеронъёс мыно. Управляющий компаниын верало: шуэрес учыр липетэз возись юбоослэн сисьмеменызы сэрен луиз. Берлозэ выльдон ужъёс татын 2002-тӥ арын ортчытэмын вал. Сейчас определится масштаб проблемы, план проведения работ. Финансовый груз ляжет на, точнее, он не ляжет на плечи жильцов этого дома. Эти работы будут проведены либо за счёт средств фонда капитального ремонта, либо за счёт средств муниципального бюджета. Липетэз выльдон ужъёс ӧжытсэ кык-куинь арня мынозы. Соин юртысь 17 улӥсьёслы огдырлы чаклам улон инты висъяны куризы. Нош Пичи Пурга ёрос администрация Кечурысь покчи классъёсты дышетонъя школаез ворсаны чектэ. Мугез трос: туж ӧжыт дышетскисьёс, пулэсь ӝутэм юрт туала куронъёслы уг тупа. Но гуртоос пумит. Та нуналъёсы шугъяськытӥсь ужпумъя кенешон радъямын вал. Вуиз-а огкылэ ёрос кивалтӥсьёс но гурт калык? Вероника Ваулина тодэ. Родительный, значит, окончание -и. Одӥг бӧлетын кык класслэн урокез мынэ. Пичи Пурга ёросысь Кечур гуртысь покчи классъёсты дышетонъя школа бадӟым ӧвӧл. Татын кык дышетӥсьёссы но 12 кузя пиналъёссы. Дышетскыны быгатысалзы тросгес, 19 нылпиос, но сизьымзэ анай-атайёссы Пичи Пурга но Норья школаосы нулло. Чакланъёс вань: нылпиос азьланяз эшшо но ӧжытгес луозы. Вуоно выль аре лыдӟим ми тазьы но, сизьым вроде должны лыктыны. Но учкиськом, может, со ньылез, может, лыктозы, а, считай, ӝыныез кошкозы мукет школаосы. А вуоно выль аръёсы учкимон, ньыль арез, кык нылпиен сяна ӧвӧл. Соин сэрен туэ ёрос администраци та школаез пытсаны дэмлаз. Нылпиослэн ичи лыдзы сяна, уго юрт туала куронъёслы но уг тупа. Татын ӧвӧл спортъя залзы. Пиналъёслэн физкультура урокъёссы коридорын ортчыло. Сиськон интызы но нимаз висъямын ӧвӧл. Кечурысь школа 1935-тӥ арын пуктэмын, пулэсь. Тупатон ужъёс но трос аръёс ӵоже ӧй вал ни. 68-тӥ арын капитальный ремонт вылэм. Собере 98-тӥ аръёсын липетсэ кӧня ке воштӥзы, одӥг палзэ гинэ. Больше номыр но каремын ӧвӧл, сыӵе пичиен гинэ. Асьмеос буяса, асьмеос кышъяса, весь кышъяно, весь кышъяно луэ, конечно. Ёрос администрациын пусъё: та школаез тупатыны трос коньдон висъяно луоз. Пиналъёсты дышетонэз радъян но дуно усе. Обучение ребёнка там стоит у нас, стоимость обучения намного больше, чем в других школах. Гимназия, она где-то у нас по 30-40 тысяч один ребёнок, а здесь вот 100 с чем-то получается. В разы как бы. Конечно. Ёрос кивалтӥсьёс дэмлало дышетскисьёсты нуллыны Пичи Пурга черкогуртэ. Со Кечур гуртысен 10 иськем пала луэ. Администрациын оскыто: дышетӥсьёс ужан интытэк уз кыле, ӵапак Пичи Пурга гимназиын вакансиос вань. Озьы ке но, дышетӥсьёсын валче анай-атайёс но пумит луо. Ну, уг поты вал, чтоб медаз ворсалэ, мед кельтозы. Потому что та нылпие бере ещё вань одӥг пичи нылпие. Мед татын дышетскысалыз лучше. Первый классэ секыт мукет школаын нуллыны. Кечур гуртын улӥсьёс та ужпумъя мылкыдзэс шараязы нимысьтыз кенешонын. Та юртэз ворсанъя ёрос кивалтӥсьёс гурт калыкен пумиськон ортчытӥзы. Улӥсьёс огкылысь пумит луэмзэс веразы. Мнение жителей учитывается, школа не закрывается. Но в данном случае, конечно, да, будет тогда решаться вопрос, что делать с этим деревянным зданием, если мы не закроем школу. Деревянное здание 35-го года, всё-таки оно вызывает опасения. Будем делать, вернее, заключение о его состоянии техническом. Скорее всего, нам дадут заключение, что оно уже либо требует капитального ремонта, либо аварийное. Пытсалозы-а та школаез яке юртэз тупатозы но пиналъёс та гуртын ик дышетскозы, тодмо луоз гужем гинэ. Ёрос администрацилэн верамезъя, соку ужкагазъёс дась луыны кулэ. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туэ шаерысь школаосын усьтыны чаклам «Точка роста» центръёс физика, химия, биология удысъёсъя ватсаса тодон-валан сётозы. Таӵе выльдӥськонэз уката но возьмало дышетӥсьёс. Уго та тодметъёсъя тӥрлык туж кемалась выльдэмын ӧй вал ни. Практической частяз кулэ реактивъёс. Реактивъёсмы милям тани вань, вань, но таз, конечно, туж ичи и туж вужесь таз та реактивъёс ини. Тани кудъёссэ мон, адӟиськоды, ампулаосын, соизэ мон аптекаосысь бичасько, кудъёсыз тани кулэ луэ. Вань тани металлэ, цинк, сое тоже мыным мукет школаысь сётӥзы. Шаркан ёросысь Быги школаысь дышетӥсь Татьяна Варламова хими тодметын кулэ луись реактивъёсты возьматэ. Соос пӧлын вань 68-тӥ, 80-тӥ аръёсы поттэмъёсыз. Но та реактивъёсты лыдэ басьтыса но школаын уг тырмы 90 процентэз суретъёс. Та вылэм ик югдур ваньмаз сямен дышетсконниосын. Кӧня ке та ужпумез сэрттыны юрттозы «Точка роста» центръёс. Туэ соос ӵапак физика, химия, биология но технология урокъёсъя усьтэмын луозы. Удалтоз Шаркан ёросысь Мишкино школалы. Ми оборудование заказать итӥм, стандартный наборез, потому что милям оборудование али школаын, ну, давно, кызьы шуоно, туж кемалась не обновлялось, туж кемалась, и поэтому, можно сказать, оборудование, технической материальной базамы вообще ӧвӧл. Даже опыт возьматыны номрин. Кызьы химический, например, препаратъёс вообще ӧвӧл. Даже, вот, даже со но кулэ, со но кулэ, а аппарат, кызьы со элементъёс, например, туж соос луозы. Физики но, например, тоже приборъёс луозы. Собере, возможно, ещё мон валай, что интерактивной доскаос но луозы на вдобавок ещё со кабинетъёсы. «Точка роста» центръёс уката но гурт школаосын но, отысь пиналъёслы со бадӟым луонлыкъёс. Тӥрлыкен узырмем сяна, нылпиос кар школаосын сямен ик туала удысъёсъя тыро-пыдо тодон-валан басьтыны быгатозы. Соин Шаркан ёросын «Точка роста» центръёс усьтон школаосты быръыкузы рос-прос малпаськизы. Та вакытлы татын Шаркан школаын со ужа ни, туэ усьтыны чакламын Мишкиноын, азьланяз Ляльшурын но Балтач гуртъёсын. Куке вот со «Точка ростаосты» ми учкылӥм, кытын усьтылын, ӵош пукылӥм, и ми озьы лэсьтӥм, что вот муниципал кылдытонын малпамын, сыӵе программа вань, «Устойчивое развитие сельских территорий». И вот кытын вань перспективазы, кытын вань пиналъёс, лыдпусъёссы йыло, демография вань, кытын вань предприятиос, вот ми отчыгес усьтыны выриим, чтобы отын вот именно центр мед луоз. «Точка роста» усьтэмен Мишкино школалэн пушкыз но выльдӥськоз. 1-тӥ оштолэзёзь татын аукцион ортчыны кулэ. Со бӧрсьы тодмо луоз выльдон ужъёсты ортчытӥсь подрядчик. Лэсьтӥськон ужъёссы борды кутскыны кулэ гужем. Лиана Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». 28 выль ФАП-ъёс усьтӥськозы шаерамы 1-тӥ оштолэзёзь. Ӵапак та нуналозь Удмуртилы дыр сётэмын вал шекъёсты палэнтыны. Тодады вайытом, йӧскалык ӵектосъя Удмуртиын 88 ФАП-ъёс пуктыны кулэ вал. Федерал бюджетысь 397 миллион манет висъяськиз. Но мийым 31-тӥ толсурозь усьтэмын вал 11-ез гинэ. Кыӵе мугез сыӵе ӝегасконлэн, валэктӥз лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя элькун министр. Дмитрий Сурнин пусйиз, куд-ог объектъёслэн ӧй вал проектно-сметной ужкагазъёссы, озьы ик лэсьтӥськон объектъёсы туж ӝегаса вуизы лэсьтӥськон материалъёс. К 1 апреля, дате, которая допускает устранение нарушений условий по заключенному соглашению, которое мы нарушили на 31 декабря прошлого года, мы освоим все федеральные средства в полном объёме и отчитаемся за ввод 53 фельдшерско-акушерских пунктов. Остальные 35 ФАПов, которые строятся за счёт региональных средств, без ущерба от качества завершим до 1 июля текущего года. Дмитрий Сурнин озьы ик вераз туэлы чаклам ужъёс сярысь но. Озьы Можгаын но Воткакарын лэсьтӥськисьёс басьтӥськозы нылпи поликлиникаосты ӝутон борды, нош Хохряки но Ягул гуртъёсын амбулаториос усьтӥськозы. Озьы ик уж азьланьтӥськоз туберкулёзэз эмъянъя элькун центрын но, сое усьтыны чакламын вуоно арын. «Тазалу». Таӵе нимын ӵектос ужаны кутскиз шаерамы. Солэн валтӥсь ужпумез — коронавирусэн висем калыклэсь тазалыксэ юнматыны юрттон. Туннэ эмчиос потазы Эгра каргуртэ. Пробу снимаем, будем взвешиваться. Вера Вахрушева Якшур-Бӧдьяысь ёрос газетын ужа. Эгра каргуртэ но со уженыз сэрен вуиз. Но луонлык вань бере, тазалыкез эскеронтэм-а? Уго «Тазалу» ужрад улсын бускель ёрос центре дасо пала эмчиос вуизы, соос пӧлын сюбег ӧнеръя врачъёс но. Мон малпасько, таӵе ужрад туж пайдаё, малы ке шуоно, лыкто татчы ваньзы, кинлэн мылкыдыз вань. И лыктэмын кӧня ке куд-ог специалистъёс Ижкарысь. И со туж, малпасько, кинлы ке но бадӟым юрттэт сётоз тазалыксэ утьыны. Эграын ортчем форуме вуэмъёслэн луонлыксы вал кардиолог, онколог, офтальмолог но мукет врачъёслы вазиськыны, валэктонъёс басьтыны. Мон ортчытӥсько доврачебный приём. Эскерисько синмысьтызы давлениезэс, вань-а адямиослэн глаукомазы или ӧвӧл. Туннэ мон эскери ни 36 муртэс. Соос пӧлысь глаукома некинлэн но ӧвӧл. Кык муртэ мон келяй ни консультацие врач дыне поликлинике. «Тазалу» форум «Здравоохранение» йӧскалык ӵектос улсын радъяське. Валтӥсь ужпумез — коронавирусэн висем калыклэсь тазалыксэ юнматыны юрттон. В первую очередь этот проект направлен на реабилитацию после новой коронавирусной инфекции и во вторую очередь, в принципе, на профилактику заболеваний у населения. Поэтому я думаю, что сегодня стартовал этот проект, и дальше мы совместно с Министерством здравоохранения активно будем его поддерживать во всех районах нашей республики. Форум улсын радъямын вал трос пумо ужрадъёс: лекциос, психологъёсын, экспертъёсын, эмчиосын пумиськонъёс. Тазалыкез утёнъя аслэсьтыз визь-кенешсэ сётӥз тодмо биатлонист Иван Черезов но. Мылкыд карисьёслы со тренировка ортчытӥз. Ну, конечно, после вот этих тяжёлых болезней, да, это нужно консультироваться с врачом, что можно, потому что у каждого разные свои стадии. Поэтому, ну, постепенно, если это тяжёлые, конечно, это прогулки начинать, ходьба, если получается, то бегать потихонечку начинать. Но зимой это, конечно, комфортно, это лыжи. Лыжи, прогулки по лесу, воздух чистый всегда только на пользу идёт. «Тазалу» форумъёс шаермылэн котькуд ёросъёсаз ортчозы. Борис Петров, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Трос пинал будэтӥсь тямыс семьяос Удмуртиын висъяськись анай капиталэз басьтӥзы. Сертификатлэн быдӟалаез 250 сюрс манет. Элькун юрттэтэз басьтыны быгато семьяос, кытын 2021-тӥ арын куинетӥ яке со бӧрсьы мынӥсь нылпизы вордӥськиз. Федерал анай капиталэн ӵошатыса, элькун юрттэтэз кутыны луэ одӥг арын гинэ, улон интыез умоятыны. 1-тӥ оштолэзьысен автотранспортлы дышетскон но праволы сётон куронъёс воштӥсько. Табере дугдылыны быгатонэз, змейкаез, гараже пыронэз автошколаын дышетскисьёс урамъёсын волятозы, нош со эшшо но бадӟым кылкутон, пусъё автошколаосысь дышетӥсьёс. Автодромын тодон-валан люкан кельтэмын мотоциклъёсын, мопедъёсын но квадроциклъёсын ворттылӥсьёслы гинэ. Праволы сётон экзаменъёсы маршрутъёс но курсантъёслы тодмо уз луэ. Соосты кылдытон бордын али тыршо элькун ГИБДД-ын. Нош 1-тӥ оштолэзьысен улосвыл но муниципал куспо сюресъёсты бадӟым автомашинаослы ворсалозы. Таӵе амал котькуд ар кутӥське сюресъёсты утён понна. Алон ужалоз ваньмаз ик 25 ёросъёсын. Кыстӥськоз со 30-тӥ оштолэзёзь. Транспортъя но сюрес возёсъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, та вакыт ветлыны лэземын луоз калыкез нуись-ваись автобусъёслы, сиён-юон, эстӥськон, эмъюмъёсты, шимучыръёсты палэнтыны кутӥськись вузъёс, гурт техникаез нуллӥсь машинаослы. Дэбес ёросысь Тыловай гуртын кема возьмам клуб пуктыны кутскизы. Татын клубзы 130 ар талэсь азьло ӝутэмын. Пулэсь юртын ас вакытаз дышетскиз на тодмо удмурт крезьгурчи Геннадий Корепанов-Камский но. Улосчизылэсь нимзэ утён но творчествозэ вӧлмытон вылысь гуртоос уно фестивальёс ортчытъяло, трос куноосты пумитало. Туэ Тыловай калыклэсь куронзэ «Культура» йӧскалык ӵектос улсын быдэстыны амал шедиз. Та толэзе кутскизы ини лэсьтӥськон ужъёс. Выль клубез вуженыз артэ пукто. Бригадамы ужа каждый нунал, соос уг учко кезьыт куазь шоры, фундаментлы копало ини траншеяос, озьы каждый нунал всё бадӟымгес но бадӟымгес ужзы мынэ. Шумпотӥськом, что соослэн планъёссыя ужзы мынэ, планзы пуктэмъя куарусён толэзь пумын соос быдэстыны кулэ, и ми капчи мылкыдын выль клубе пырыны кулэ. «Артэ» фестиваль вис карем бӧрсьы туэ выльысь нылпи театръёсты люкалоз. Та нуналъёсы коллективъёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутскизы. Тодады вайтом, «Артэ» фестивальлэн кичӧлтӥсез — Брангуртысь лулчеберет юртысь «Кузьыликар» нылпи театрлэн кивалтӥсез Ольга Туктарева. Фестивале нылпи садъёсысен 17 аресозь пиналъёслэн театръёссы пыриськыны быгато. Пиналъёс спектакльёс, инсценировкаос, сценкаос, монологъёс возьматыны быгато. Берлоез фестиваль 2019-тӥ арын ортчиз. Отчы 17 нылпи театръёс пыриськизы. «Артэ» фестиваль туэ Пичи Пургаын ортчоз. Куриськонъёсты куто 11-тӥ оштолэзёзь. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Мар ваёз вылез нунал, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.